Rsanei kon rea lat bensaꌌn, chi red. Na seedn bokal ni la bokal ni rlahn, vocales aspiradas. Bokal re nak lahna zik la ni rlahn, sana tieln bokal. Nak ni gakbeen naka bokal ni rlahn, chi yëël te rsoob H nes lo bokal. Bal ni xhete H zob lo bokal, sek nzëëb yëlna zek ni rgiel tasna bokal xtob. Sek re rgieln rea bokal: ah, äh, eh, ih, oh, uh. Ah, rgieni nchina rka: dah, blah, gat, yah, zah. Äh, rgieni nchina rka: rsedäh, xibäh, yäh, bähdi, bäh o bäh. Eh, rgieni nchina rka: zehd, reh, lo yech, bech, behn. Ih, rgieni nchina rka: chih, nihs, obihch, domih, zihn. Oh, rgieni nchina rka: xiohs, jitgohl, dohp, bargohl, tambohr. Uh, rgieni nchina rka: yuh, ruh, guh, jichliuh, juhch. Beta yaꌌn tun. Lo sto video tsu bidn seedn sto mas bokal. Asta wich. Created using Powtoon.